Mu chuairt, mu chuairt, a Dhòtamain bhig, mu chuairt, mu chuairt, saoil dè thig. Halò. An robh thusa riamh air falbh air saor-làithean? 'S dòcha gum b' fheàrr leatsa fuireach aig an taigh. Uill, tha an t-àm ann airson saor-làithean a-rithist, 's chan urrainn dhomh fhìn 's do Donnie ar n-inntinn a dhèanamh an-àird càit an tèid sinn. Tha fios aig Cagnaidh is Crotal càit a bheil iadsan a' dol. 'S tha fiù 's Nelson agus Napoleon deiseil airson falbh. Ach faodaidh iadsan a dhol a dh'àite sam bith, cha leig iad a leas ach dìreach itealaich air falbh. Tha Eric is Ealasaid air falbh mar-thà, ann an Afraga, a' coimhead air na càirdean aca. Tha tòrr hippopotamusan agus ailbhean ann an Afraga. Ach b' fheàrr leam gun smaoinicheadh sinn air àite air choreigin. Hello, hello, Rhoda. Hello. An do rinn thusa d' inntinn suas càit an tèid sinn airson ar làithean-saora? Cha do rinn, ach tha Cagnaidh agus Crotal air a bhith a' cruinneachadh rudan a bheir sinn leinn, ach tha iad air cus rudan a chruinneachadh. An cuidich mi taghadh dè tha a dhìth oirnn? Cuidichidh, agus thusa cuideachd. Ceart a-nis, seo cìr. Saoil a bheil feum againn air cìr? Ò, tha, no air bruis airson d' fhalt, nach eil? Glè mhath, bheir sinn cìr leinn. Nise, dè mu dheidhinn sporan? Ò, uill, feumaidh sinn rudeigin airson ar n-airgead a chumail, nach fheum? Tha feum againn air sporan. Seo a-nis. Dè mu dheidhinn seo? Bruis sgùraidh. Dè tha thusa a' smaoineachadh? Uill, chan eil mise gu bhith a' glanadh an làir 's mi air falbh air mo làithean-saora, chan eil feum air bruis sgùraidh. Tha air bruis fhiaclan ge-tà. Às dèidh ar biadh, no mus tèid sinn a chadal. Ceart, bheir sinn sin leinn. Agus leabhar, uill, tha feum air leabhar uair sam bith, nach eil? Bidh sin math, seo a-nis. Dè mu dheidhinn briosgaid? Chan eil mise a' smaoineachadh gu bheil feum againn air briosgaid idir. 'S dòcha nach eil againne, ach tha aig Cagnaidh. Seo a-nis. 'S dè mu dheidhinn curran? Tha mise a' smaoineachadh gum b' fheàrr dhut sin fhàgail aig Crotal. Glè mhath. Ach saoil càit an tèid sinn air ar làithean-saora? Innsidh mi dhut, thèid mise a sheinn òran mu dheidhinn ar làithean-saora agus thoir thusa sùil tro na leabhraichean sin agus 's dòcha gun lorg thu rudeigin. Ceart, nì mi sin. 'S cinnteach gun lorg sinn àite air choreigin. Thèid sinn a dh'fhuireach ann an taigh-òsta mòr, le amar 's dà 's a' ghàrradh, airm ann gu leòr. An dùil am bi tent no carbhán no saor air na làithean-saora? Thèid sinn an toiseach air bus no air trèan, an uair sin bad aiseag no 's dòcha air plèan. Siùbhlaidh sinn mar a thogras sinn fhìn, a' dol air na làithean-saora. An tèid sinn a-null gu dùthaich bhlàth, an spàin, an grèin air son seachdain no dhà, bidh grian an sin a' deàrrsadh fad an latha air na làithean-saora. Thèid sinn an toiseach air bus no air trèan, an uair sin bad aiseag no 's dòcha air plèan. Siùbhlaidh sinn mar a thogras sinn fhìn, a' dol air na làithean-saora. An tèid sinn a' coimhead air ar càrn airson greis, airson a' ghann is teòrnabhaigh no ann an Inbhir Nis, no uile mhànnan uile-bhulbhach sin, mas urrainn dhuinn, air na làithean-saora? Thèid sinn an toiseach air bus no air trèan, an uair sin bad aiseag no 's dòcha air plèan. Siùbhlaidh sinn mar a thogras sinn fhìn, a' dol air na làithean-saora. Thèid sinn an toiseach air bus no air trèan, an uair sin bad aiseag no 's dòcha air plèan. Siùbhlaidh sinn mar a thogras sinn fhìn, a' dol air na làithean-saora. An stòiridh an-diugh mu na làithean-saora aig Cagnaidh agus aig Crotal. Aon latha bha Cagnaidh a' gabhail a dhìnnear. Ach fhad 's a bha e trang a' cagnadh a chnàimh, bha e a' smaoineachadh. "Tha fios agamsa dè nì mi," thuirt e ris fhèin. "Iarraidh mi air Crotal tighinn dhan taigh agamsa airson na làithean-saora." Thachair gun robh Crotal mun aon àm a' gabhail na dìnnear aicese. 'S fhad 's a bha ise ag ithe curran, nach do thòisich i a' smaoineachadh air na saor-làithean cuideachd. "Chan eil fad, fad air falbh," thuirt i rithe fhèin. "Dh'fhaodadh Cagnaidh tighinn a dh'fhuireach còmhla riumsa aig na saor-làithean." Ùine ghoirid an dèidh sin, bha Cagnaidh a' smaoineachadh air biadh fhaighinn a chòrdadh ri Crotal. "Chan eil i measail sam bith air cnàmhan, mar a tha mise. Thèid mi a-mach dhan a' ghàrradh feuch am faigh mi curran no dhà." Bha Cagnaidh dìreach air aon churran mòr a shlaodadh a-mach às an ùir nuair a chunnaic e Crotal a' tighinn a-nuas an rathad. "Halò," thuirt Cagnaidh. "Càit a bheil thu a' dol?" "Tha mi a' dol gu bùth a' bhùidseir," thuirt Crotal, "feuch am faigh mi cnàimh." "Cnàimh?" thuirt Cagnaidh. "A Chrotal, cha toil leatsa cnàimhean." "Uill," thuirt Crotal, "bha mi an dòchas gun tigeadh tu fhèin a dh'fhuireach còmhla rium aig na làithean-saora. Tha an cnàimh dhutsa." "Agus a bheil fhios agadsa dè tha mise a' dèanamh an seo sa ghàrradh?" arsa Cagnaidh. "Tha mi a' faighinn curran dhutsa, airson gun robh mise an dòchas gun tigeadh tusa a dh'fhuireach còmhla riumsa aig na làithean-saora." Ach a bheil fhios agadsa dè tha iad a' dol a dhèanamh? Tha an dithis aca a' dol a dh'fhuireach airson beagan làithean anns an taigh aig Cagnaidh, agus an uair sin airson beagan làithean eile anns an taigh aig Crotal. Nach eil? An dèidh sin dh'fhuirich an taigh-òsta mhòr, le amar-stàmh 's a' ghàrradh agus ramannan gu leòr. An dùil am bi teant no carbhan no saor air na làithean-saora? Thèid sinn an toiseach air bus no air trèan, an uair sin pad aiseag no 's dòcha air plèan. Siùbhlaidh sinn mar a thogras sinn fhèin, a' dol air na làithean-saora. An dèidh sin a-null gu dùthaich bhlàth, gun spàin, gun ghrèin airson seachdain no dhà. Bidh grian an sin a' deàrrsadh fad an latha air na làithean-saora. Thèid sinn an toiseach air bus no air trèan, an uair sin pad aiseag no 's dòcha air plèan. Siùbhlaidh sinn mar a thogras sinn fhèin, a' dol air na làithean-saora. An dèidh sin a' coimhead air ar càirdean airson greis, airson a' ghainne as t-seòrsa a bh' againn o bhànain air a-nis. Neo fhuil neo man an ullapul, bhiodh sin math saoilidh mise, air na làithean-saora. Thèid sinn an toiseach air bus no air trèan, an uair sin pad aiseag no 's dòcha air plèan. Siùbhlaidh sinn mar a thogras sinn fhèin, a' dol air na làithean-saora. Thèid sinn an toiseach air bus no air trèan, an uair sin pad aiseag no 's dòcha air plèan. Siùbhlaidh sinn mar a thogras sinn fhèin, a' dol air na làithean-saora. Seo mise aig gleoc nam pìob, 's tha mi gu bhith deiseil airson falbh air mo làithean-saora. Ach dìreach mus fhalbh sinn, bheir sinn sùil air a' ghleoc. Seall, tha spòg mhòr shuas aig a' mhullach, 's tha spòg bheag aig a dhà. Dè an uair a tha? Dè an uair a tha? Aon? Dhà. Tha e 2 uair. An robh fhios agadsa? Bha, 's feumaidh sinn a dh'fhalbh a-nis. A' falbh air na làithean-saora. Cheerio! Cheerio! Cheerio!